Manx for conferences. C'raad ta'n tey as caffee? Where is the tea and coffee? Vel brishtagyn ayn? Are there biscuits? Ta ny braghtanyn blasstal. The sandwiches are tasty. Ta ny braghtanyn agglagh. The sandwiches are awful. Ta shoh feer vie. This is very good. Ta shoh feer dree. This is very boring. Moghrey mie, mish Paul, cre'n ennym t'ort? Mish Anna, kys t'ou? Ta mee braew, gura mie ayd. As uss? Ta mee skee, agh ta mee maynrey dy ve ayns shoh. Cre voish t'ou? Ta mee voish yn Iddaal. Fastyr mie. Fastyr mie. C'raad ta'n tey as caffee? Cha nel tey as caffee ayn. Vel braghtanyn ayn? Cha nel. Brishtagyn? Cha nel. S'agglagh shoh. Vel oo geaishtagh rish shoh? Cha nel. Ta mee skee. Vel oo laccal sleetçhal magh? Ta mee laccal giu feeyn jiarg as muckle. Vel feeyn jiarg ayds? Ta boteil aym. Yindyssagh, hooin roin. Quoi yn bleb shoh? Cha s'aym, agh t'ee loayrt boghtynid. Vel oo laccal geaishtagh? Cha nel, ta mee laccal goll thie as jeeaghyn er Netflix.